اس ویلے میں موجود ہاں باغ وچ۔ اس باغ وچ تساں کی دنیا نا ہر ایک پھل ملی سکنا ہے۔ لیچی، خربوزہ، امب، سیب، انگور، ہر طرح نا پھل ملسی ہے جیڑا تساں لوڑسو ہے۔ تے اس ویلے باغ وچ تیار ہے آڑو۔ اس نی رنگت تساں چیک کرو جی، بہت ہی پیاری رنگت ہے۔ جتنی خوبصورت اس نی رنگت ہے، اتنا ہی خوبصورت اس نا ٹیسٹ ہے۔ پتراں سوں زیادہ تاں اس نے اپر آڑو لگا ہوا ہے۔ اے تساں چیک کری رہے سو، پھل نے وزن نی وجہ سوں اتھوں اے بوٹا بھجیا ہے اور اے سارا نیچے آئی گیا۔ اس آڑواں نی ڈیمانڈ نہ صرف اتھے پاکستان آزاد کشمیر وچ ہے، بلکہ اس نی ڈیمانڈ یو کے تک ہے اور لوگ پیٹیاں بھری تے یو کے کھننے اپنے دوستاں واسطے اور اپنیاں فیملیاں واسطے اور انہاں کی تحفے وچ اے پھل دینے۔ اس باغ نے آڑواں نی خاص گل کیا ہے؟ مٹھے۔ اسی دبی تے چیک کرنے ہیں کہ اے پکا ہوا یا کوئی نہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کنی تے حاضر ہویا۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو ہے، جتھا بھی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ تساں کی ہر طرف بوٹا ہی بوٹا نظر آئی رہیا ہوسی ہے، مطلب کہ اس ویلے میں موجود ہاں باغ وچ، اور باغ کیڑا ہے جی؟ چاچے نذیر ہوراں باغ، النذیر فروٹ فارم چھترو۔ اس باغ وچ تساں کی دنیا نا ہر ایک پھل ملی سکنا ہے۔ لیچی، خربوزہ، امب، سیب، انگور، ہر طرح نا پھل ملسی ہے جیڑا تساں لوڑسو ہے۔ تے اس ویلے باغ وچ تیار ہے آڑو۔ اس نی رنگت تساں چیک کرو ہے جی، بہت ہی پیاری رنگت ہے۔ جتنی خوبصورت اس نی رنگت ہے، اتنا ہی خوبصورت اس نا ٹیسٹ ہے۔ پتراں سوں زیادہ تاں اتھا آڑو لگے ہوئے تے اور اے بوٹا پورا پھلاں نال لدیا ہویا۔ اس باغ وچ بہت ہی تعداد وچ آڑو پایا جانا ہے۔ تقریباً کوئی 40، 50 بوٹا ہوسی ہے آڑواں نا۔ ڈڈیال نے بڑیاں باغاں وچوں ایک باغ ہے۔ اگر اساں آخاں کہ میرپور نے بڑیاں باغاں وچوں ایک باغ ہے تاں غلط نہ ہوسی ہے، کیاں کہ اس باغ وچ تساں کی دنیا نا ہر ایک پھل ملی سکنا ہے جیڑا تساں کی چاہینا ہے۔ اور انہاں پر اتنا زیادہ پھل لگا ہے نا کہ اس پھلاں نی وجہ سوں اے بوٹے نیچے لگتے ہوئے، اور اکثریت بوٹے اساں چیک کری رہے آں، اس پھل نی وجہ سوں بھجی وی گئے۔ اے تساں چیک کری رہے سو، پھل نے وزن نی وجہ سوں اتھوں اے بوٹا بھجیا ہے اور اے سارا نیچے آئی گیا، اور اس نے اپر اساں چیک کری رہے ہیں کافی زیادہ پھل وی لگا ہوا ہے جیڑا ضائع ہوئی گیا۔ اے بوٹے پر اگر تساں چیک کرو ہے تاں پتراں سوں زیادہ تاں اس نے اپر آڑو لگا ہوا ہے۔ اے ماشاءاللہ، تساں اس نی رنگت چیک کرو جی، بہت ہی پیاری رنگت ہے۔ ریڈ ریڈ اے آڑو ہے۔ ماشاءاللہ، تکنے چ اگر اے اتنا خوبصورت لگی رہیا، کھانے چ میں آخنا مزہ آ جاسی ہے جی۔ نہ صرف اس باغ وچ ایہا بوٹا ایک لگا ہوا ہے آڑواں نا، جدھر جدھر تساں نظر گھماسو نا تساں کی ہر طرف آڑواں نا بوٹا ملسی ہے۔ اے سامنے آڑواں نا بوٹا لگا ہوا، ادھر آڑواں نا بوٹا لگا ہوا، ادھر آڑواں نا بوٹا لگا ہوا، ادھر آڑواں نا بوٹا، ادھر آڑواں نا بوٹا لگا ہوا۔ جدھر جدھر تساں نظر گھماسو ہے، ہر طرف تساں کی آڑو ہی آڑو ملسی ہے۔ او پار تساں چلے جاؤ، 20 سوں 25 بوٹے اتھا ہے آڑواں نے۔ اور ہر بوٹا آڑواں نال اسے طرح لدیا ہویا جسا اے بوٹا آڑواں نال لدیا ہوا۔ بوٹے سارے ہی آڑواں نال ریڈ ہوئے ہوئے، جسا اے دیکھ ماشاءاللہ اے آڑواں نال ریڈ ہویا ہوا۔ اس باغ وچ عوام کافی دوروں دوروں اچھنی ہے اس باغ نا آڑو کھانے واسطے۔ نہ صرف چھترو نی عوام اچھنی ہے، سیاکھ نی اچھنی ہے، خادم آباد نی اچھنی ہے، بلکہ ڈڈیال اور سیاکھ سوں وی عوام اچھنی ہے اس باغ نے آڑو کی کننے واسطے، کیاں کہ اتھا اے آڑو جیڑا تیار ہونا ہے او دیسی ماحول وچ ہونا ہے اور بغیر کیمیکل سوں تیار ہونا ہے۔ بازاروں جے اساں آڑو کننے آں او تیار ہونا ہے کیمیکل نال، پر جے تساں اتھوں آڑو کنسو ہے او بغیر کیمیکل سوں ہوسی ہے، اور اس نا ماشاءاللہ ٹیسٹ بھی بہت ہی پیارا ہونا ہے۔ بازاروں جا آڑو اساں کننے آں اس طرح ٹیسٹ ہونا کوئی نی ہے کیمیکل نی وجہ سوں، پر اس نا اے ہے کہ ٹیسٹ ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ہونا ہے۔ اور اس باغ نی سبھا سوں بڑی گل اے ہے کہ جب تک تساں باغ وچ موجود ہو تے تساں اتھے جتنا پھل کھانا چاہو او کھائی سکنے، پر جسا تساں اتھوں باہر جاسو ہے تے تساں کی فیر اس نے پیمنٹ کرنی پیسی ہے۔ نہ صرف اتھوں میں نے انسان کھانے جی، اتھوں تو میں نے پکھیرو بھی کافی زیادہ پھل کھانے ہیں۔ اے تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی کہ اے آڑو کھادا ہے، اے اساں نہیں کھادا ہے، اے پکھیراں کھادا ہے، بلکہ طوطے اچھنے، کاں اچھنے، انہاں آڑواں کی کھائی جانے۔ ظاہر ہے ہن پرندیاں پابندی تے نہیں لگی سکنی ہے۔ او اسا اتھا ایسن ہے، او پھل تے کھاسن ہے۔ اور اگر آڑو اتنا مٹھا ہوئے ہے، تاں فیر ظاہر ہے اسی پرندے بھی کتھوں چھوڑسن ہے، انسان نہیں چھوڑنے تاں پرندے کتھوں چھوڑسن ہے۔ اکثریت تساں اتھا آڑو چیک کری رہے ہوسو ہے کہ او زخمی ہوئے وے، او کھادے تساں کی نظر آئی رہے سن۔ اے دا ہے، اے ترے چار تساں کی نظر آئی رہے سن آڑو، اے تساں کی اتھا کھادے ہوئے نظر آئی رہے سن۔ اور انہاں کی کھادا ہے جی پکھیراں، کیونکہ آڑو اتنا مٹھا ہے، تاں ظاہر ہے پکھیرو نہیں کتھوں چھوڑسن ہے۔ جیسا کہ تساں کی پہلوں بایا کہ انہاں کی تاں بندہ نہیں چھوڑنا، تاں پکھیرو تاں فیر دور رہی گئے۔ اگر بکریاں گائیاں کی اے لبھن نا تاں او بھی نہ چھوڑن ہے، او بھی آخن ہے کہ اساں آڑو باؤ ہے، اساں اج آڑو ہی کھاساں۔ اے بوٹا تساں تکیا ہوسی ہے کہ پورا لدیا ہویا، اور آڑواں نی وجہ سوں اے بوٹا اتھوں بھجیا وی ہے۔ نہ صرف ایہا بھجیا، اور کافی زیادہ وی بوٹے زخمی ہوئے اس آڑواں نی وجہ سوں، کیاں کہ انہاں پر آڑو اتنا زیادہ لگنا نا، فیر انہاں آڑواں نا وزن برداشت نہیں کری سکنے۔ جسا وزن زیادہ ہوئی جانا تاں فیر ظاہر ہے او لفنا شروع ہوئی جانے۔ کسا بندے پر وی، کسا جانور پر وی تساں حد سوں زیادہ اگر وزن بائی رو، لوڈ بائی رو، تاں فیر او ظاہر ہے نیچے لفنا شروع ہوئی جانے۔ اے وی اسے طرح آڑو نیچے لفیا، ماڑے لئی بعد جھکڑ جھلیا، اس نے زور نی وجہ سوں اے بھجی گیا۔ تاں باقی ادھر تساں چیک کرو، اے وی آڑو فل میں آخنا، پھلاں نال لدیا ہویا جی، بوٹا فل ریڈ ہویا ہویا۔ اس آڑواں نی ڈیمانڈ نہ صرف اتھے پاکستان آزاد کشمیر وچ ہے، بلکہ اس نی ڈیمانڈ یو کے تک ہے، اور لوگ پیٹیاں بھری تے یو کے کھننے اپنے دوستاں واسطے اور اپنیاں فیملیاں واسطے، اور انہاں کی تحفے وچ اے پھل دینے۔ سب تو پہلے ویلکم، خوش آمدید، تساں آئے ہو اتھے چھترو۔ تے چھترو نے باغ نے آڑواں نے بڑے رولے پئے سن جی۔ جی جی، بالکل، او تے وی اساں تکی وی کندا، تساں کوئی کوریج کیتی ہے، کچھ مزید کرسو وی۔ ماشاءاللہ بڑا خوبصورت آڑو اس جگہ نا، بڑے دور دور تک جانا۔ مطلب کہ اپنی تحصیل ڈڈیال توں ہر ایریے چوں لوگ اچھنے اتھے، جس طرح ویڈیو یوٹیوبر سارے دوست بھائی جتنے وی ہے او وی اچھنے۔ اس تو علاوہ کہ کننے واسطے وی مطلب کہ فروٹ جیڑا ہے، تازہ فروٹ ہے ماشاءاللہ باغ نا، تے اتھوں باغ چوں ملنا پیا۔ تے ویسے اے آ کہ تساں کی بازار چ تو بندہ کننا رہنا، لیکن اے آ کہ اتھوں باغ چ تساں کی تازہ فروٹ ملنا۔ کیونکہ اے وی اساں زیادہ چیک کیتا ہے، جسا کوئی یو کے جانے والا ہونا نا، تاں او اس سپیشل باغ نا لیچی یا آڑو ایک سپیشل انگلینڈ کھننے۔ کھننے جی، جیڑا مطلب کہ موقع تے جیڑا کوئی فروٹ تیار ہوئے، بالکل۔ اور اس باغ نی جیڑی خاص چیز ہے، او لیچی ہے، جیڑی زبردست ہے اور تساں کی نہیں ملن لگی، او ہے کہ تساں اتھوں ملسی ہے اگلیاں دناں وچ۔ اچھا، اساں بازاری چیک کیتا، آرو وی نہیں ملی رہیا۔ جی، جی۔ او جا ملی رہیا، سا باغ نا ملی رہیا۔ جی، ہاں، باغ ہے نا۔ اے آرو ماڑے لئی جب بازار اچھنا نا آرو، اس تو تقریباً مہینہ پہلے تیار ہو جانا ہے۔ جی، جی، بالکل، ہاں، اس تو مہینہ پہلے تیار ہو جانا، ایسے ہی ہے۔ اس باغ نے آرواں نی خاص گل کیا ہے؟ مٹھے۔ مٹھے۔ ہاں، ہاں۔ اور اس بعد بغیر کیمیکل سوں؟ ہاں، بغیر کیمیکل تو، بالکل۔ باغ نے فریش ہے نا جی، اس نے کوئی کیمیکل نہیں ہے۔ تکو ہے، تساں یہ پودے نال ہی تیار ملے ہوسن۔ پودیاں لگے جی، اتھوں ہی آ کے کھوئی تے اساں کی دینے، فریش، تازے۔ باقی اگر تساں کی اس باغ وچ ٹری پھری تے چیک کرایا، ہر طرف تساں کی بوٹا ہی بوٹا نظر آسی اور اکثریت بوٹے تساں کی آرواں نے نظر آسن، اور ہر بوٹے نال آرو اتنے زیادہ لگے ہوئے نا کہ اوہ گنے چ وی نہیں اچھنے، لاتعداد آرو لگے ہوئے جی۔ پتراں سوں زیادہ تاں انہاں نال آرو لگا ہوا ہے۔ اور ماشاءاللہ آرو کوئی چھوٹا بھی نہیں ہے، بہت ہی تگڑا تگڑا آرو لگا ہوا ہے۔ اے ماشاءاللہ سو چیک کرو جی، آرواں نا سائز، بہت ہی تگڑے تگڑے آرو لگے ہوئے، اور سیباں نے سائز وچ آرو لگا ہوا ہے۔ پتہ ہی ہے چلسی ہے کہ اس نال لگا ہوا ہے سیب، پر اے سیب نہیں ہے، اے چھتروہ باغ نا دیسی آرو ہے۔ اسی عوام کھانے سے اچھنی ہے، بہت ہی دوروں دوروں، نہ صرف چھتروہ نی عوام اچھنی ہے بلکہ سیاکھ نی اچھنی ہے جی، پوٹھے نی اچھنی ہے، خادم آباد نی اچھنی ہے، بٹلی نی اچھنی ہے اس باغ وچ اے دیسی آرو کھانے واسطے۔ اس باغ نا اگر تساں تکو نا تاں تساں کی پتراں سوں زیادہ تاں اس نال آرو لگا ہوا نظر آسی۔ اے تکنے چ اتنا خوبصورت لگی رہیا، کھانے تے میں نا ہور سواد آ جانا جی۔ اگر ایہہ کہار نے صحن چ وی لگے ہونا تاں وی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لگن۔ باقی تساں وی آخنے ہوسو کہ میں آرو کھائی تے چیک کرایا کونی ہے، تاں اے میٹھا کتھوں ہوئی گیا؟ اے تک ماشاءاللہ اساں آرو چیک کری رہے ہاں، بہت ہی خوبصورت آرو لگا۔ اسی دبی تے چیک کرنے ہیں کہ اے پکا ہوا یا کونی۔ اگر دبن جانا تاں پکا ہوا، اگر دبن نہیں ہونا تاں پکا ہوا کونی ہے۔ تاں اے دبن جانا تاں سو مین اے پکا ہے۔ اسی آرام سکون نال کھانے ہیں اور اساں کی ٹیسٹ کرانے ہیں کہ اس باغ نا آرو کیسا ہے۔ بسم الله الرحمن الرحيم. ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ بہت ہی لذیذ اور مزیدار آرو، بہت ہی لذیذ۔ آرواں نے بوٹے تھا لگے ہوئے، اور انہاں آرو بھی ماشاءاللہ بہت ہی پیارے لگے ہوئے۔ تاں ادھر بھی ماشاءاللہ آرواں نے بوٹے لگے اور انہاں دا پھل بھی ماشاءاللہ بہت ہی پیارا لگا ہے۔ ادھر اگر سو اگے چلے جاؤ تے نچلی سائیڈ وی کافی زیادہ آرواں نے بوٹے لگے اور اس دے نال او کافی زیادہ ہور آرواں نے بوٹے لائی رہے۔ پرانے جڑے آرواں نے بوٹے ختم ہونے جانے، جنہاں نال آرو کون لانا، او کڈی نا تے انہاں نے جا ہور نویں بوٹے لائی رہے۔ اے دا انہاں دو سو ترے بوٹے لائے، اے وی ہور ایک دو سالاں وچ تیار ہو جاسن اور انہاں نال وی آرو لگسی ہے۔ اس باغ وچ اساں چیک کری رہے ہاں، کافی زیادہ آرواں نے بوٹے ڈیمیج وی ہوئے۔ او اس وزن دی وجہ سوں ہوئے ڈیمیج۔ اے ویکھو اے تساں، اے وی آرواں نا بوٹا نیچے لفی گیا۔ او وزن دی وجہ سوں نیچے لفیا۔ انہاں نال جتھے آرو تھوڑا گھٹ لگایا، او بوٹے ٹھیک ہے، پر جنہاں نال آرو کافی زیادہ لگایا، او بوٹے نیچے آئی گئے۔ اے ٹالا ویکھو اے تساں، اے نیچے آیا۔ اساں ادھر وی کافی زیادہ بوٹے چیک کری رہے ہیں، آرواں نے لگے ہوئے، اور انہاں نے وی ٹالے نیچے لفے ہوئے۔ اور اس وجہ سے لفے ہوئے کیاں کہ انہاں آرو کافی زیادہ لگا ہوا، اور آرواں نی وزن نی وجہ سے اے سارے آرواں نے ٹالے نیچے لفی گئے۔ اگر انہاں نال پھل تھوڑا ہور بھی زیادہ لگا نا، تاں اے ٹالے بھجی جاسن۔ ادھر وی کافی زیادہ آرواں نے بوٹے لگے ہوئے، اور فل بوٹے اے آرواں نال لدے ہوئے جی۔ اے ماشاءاللہ سو چیک کرو جی، بہت ہی خوبصورت ویو۔ اگر تکنے چ اتنے خوبصورت لگی رہے، تاں کھانے تاں بہت ہی لذیذ اور مزیدار ہوسن۔ پڑھنے بسم اللہ اور کھانے آں۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ، بہت ہی لذیذ اور مزیدار آرو۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک ہاں جی۔ اے کیا ناں ہے ماڑے چاچے نا؟ پنو خان ناں آ جی۔ کہڑے محلے سوں؟ ٹوک لوہارا نی۔ تے کدھر آ جائے ہو؟ آئے ہاں جی، اتھا روز اچھنے آں اساں کاہ کپنے واسطے۔ اچھا، صفائی شفائی کری رہے ہو؟ نالے رخمانیاں بھی کھانے آں تے آڑو بھی کھانے آں تے بوٹے شوٹے تکو نا جی، تے تساں فلم بنتی بھی فرسٹ کلاس۔ بوٹے میں نا بندہ گننے بچھا تاں ختم ہی نہیں ہونا۔ ماشاءاللہ، اے سوہے کٹ ہوئے وے فروٹاں نال۔ پتراں سے زیادہ تاں آڑو لگے وے۔ آڑو زیادہ لگے وے، پتر تھے ہی کونی۔ تاں آڑو کیسا ہے؟ آڑو اچھا ہے جی، میٹھا ہے۔ تاں اور کہڑا کہڑا پھل لگا اس باغے چ؟ اور حالے ہن امب لگے وے، لیچیاں لگیاں وا، اور یہ البخارا لگا وا۔ مطلب کہ دنیا نا ہر پھلاں نا بوٹا سارا مکس لگا وا۔ ہاں، سالو سال جانا، اتھا کم چلنا رہنا۔ اک فروٹ ختم ہونا تے دوا دوسرا چالو ہو جانا۔ تیار ہو جانا۔ 12 مہینے رونقاں لگیاں رہنیاں سیزناں دے حساب نال جی۔ ٹھیک، سارے سننے آلیاں کی السلام علیکم، وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام۔ تو اگر تساں باغے پھرو نا، ہر طرف تساں کی آڑواں نے بوٹے نظر آئی رہے سن، اور اس باغ وچ 40 سوں 50 آڑواں نے بوٹے لگے ہوئے، اور ہر بوٹا آڑواں نال لدیا ہویا۔ انہاں نال پتر کٹ اور پھل زیادہ لگا ہوا۔ او پار بوٹا تساں چیک کرو، ادھر چیک کرو، ادھر چیک کرو، جدھر جدھر تساں تکسو نا، ہر طرف تساں کی آڑواں نے بوٹے نظر سن، اور ہر بوٹا آڑواں نال لدیا ہوا جی۔ بوٹے سوہے ہوئے آڑواں نال۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو نا۔ زیادہ تر پکھیراں کھادے، تے پکھیرو ہی میں آخنا کہ انجوائے کری رہے اس پھل کی۔ اے آڑو میٹھا ہے تاں پکھیرو اتھا اچھنے اور انہاں کی کھانے۔ اگر اے میٹھا نہ ہونا سی تاں پرندے وی، پکھیرو وی انہاں نے نیرے نہ لگن۔ تکنے آلی عوام کی اساں ایہہ آکھساں کہ جلدی سے جلدی تساں آئی جاؤ چھترو باغ وچ، اگر تساں دیسی آڑو کھانے چھترو باغ نے، تاں انہاں دیہاڑیاں تساں کی چھترو باغ وچوں اے آڑو ملی سکنے نے۔ اگر تساں ہفتہ 10 دیہاڑی لیٹ ہوئی گئے ہو تاں فر تساں کی اے آڑو ملن نہیں گیا۔ فر شکایت نہ کریا کہ اساں چھترو باغے گئے ساں تاں اساں کی آڑو کون لبھایا۔ ظاہر ہے تساں اچھسو ہی لیٹ تاں فر تساں کی آڑو کتھوں ملسی ہے؟ اے تاں کی کنوے کسے بوٹے لدے وے آڑواں نال۔ تساں پویں 5 کلو کھو، 10 کلو، من کھڑو ہے تاں اے آڑو ختم نہیں ہون گے۔ اگر تساں اس باغ نا آڑو کھانا ہے، تقریباً 10-15 دیہاڑیاں نے اندر اندر آئی جاوے تاں اے آڑو تساں کی اس باغ وچوں ملی جاسی ہے، ایزی ماحول اور بغیر کسے ٹینشن وچوں اور مناسب ریٹاں وچ۔ بازاروں جا تساں آڑو کنے ہو نا، اس تو تقریباً 50-100 روپیہ سستا ہی ملسی ہے، اس تو مہنگا نہیں ملن گیا۔ تاں اور اے ریڈ آڑو ہے، بازارے تساں جا کنے ہو آڑو او وائٹ ہونا ہے۔ پر اے تکنے چ پتہ چلنا کہ واقعی آڑو پکا ہوا جی۔ تاں جلدی سے جلدی آئی جاؤ چھترو باغے وچ، اگر تساں دیسی آڑو کھانا ہے چھترو نا تاں۔ اور اے تساں کی ملسی ہے جی مناسب ریٹاں وچ، مہنگیاں ریٹاں وچ نہیں ملن گیا۔ تے ویکھو تساں فل لدے ہوئے آڑواں نال۔ ادھر چلے جاؤ، ادھر چلے جاؤ، ہر بوٹا آڑواں لدیا ہوا جی۔ باقی ہن نکساں اساں وی گھراں نی طرف۔ اتھا وی بوٹے تساں تکو ہے، آڑواں نے وزن نی وجہ سوں اے نیچے ٹٹھے ہوئے۔ جسا انہاں نال آڑو لہسی نا تاں اے مڑی تے بوٹے اپر چان جاسن۔ تے باقی ہن تیاری کرساں گھراں نی طرف، کیونکہ دیر کافی زیادہ ہوئی گیا، مچھر وی کھانا آ۔ تاں باقی اے ہے کہ اگر تساں آڑو کننا نا تاں انہاں دیہاڑیاں تساں چھترو باغ وچ آئی جاؤ تاں اے آڑو تساں کی ملی جاسی ہے۔ اگر تساں ذرا ک لیٹ ہوئی گئے ہو تاں فر اے آڑو تساں کی ملن نہیں گیا لوڑنے نال وی۔ تاں باقی ہن کنساں اجازت، اس دعا نی تساں نی خدمت، اسی طرح تساں نئی نئی ویڈیو کن حاضر ہونے رہساں۔ تب تک دوستو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔